Bundì, ancje vuê, 8 di Mai 2020, o sin pronts cu la storiute di Agnul Covàs, tirade fûr dal libri Jacum dai Zeis. I teatris a son ancjemò sierâts e sperìn prest di tornâ cu la compagnie Teatri di Paîs a lâ ator pal Friûl a fâ i nestris spetacui. Tal fratemp o si tignìn compagnie cun chestis storiis. Visaitsi simpri che lis cjatais simpri sul profîl Facebook de compagnie Teatri di Paîs, opûr sul canâl YouTube simpri Teatri di Paîs. Mi racomandi, vait. E cumò, pronts? Vie! Une volte, Jacum al jere lât dal plevan a ordenâ une messe pal aniversari di so puar pari. Il predi, che si cjatave in sacrestie, i domandà: «Jacum, par cuant aio di dî la messe?» E Jacum: «L'aniversari al è doman, ma al po dîle cul so comut, eco l'ufierte.» Il plevan si voltà viers il muini e al disè: «Inalore, viôt di preparâ il catafalc par doman e tire fûr chel vin des animis dal purgatori.» E cence dî nuialtri, al continuà a lei il breviari. Il muini, prin di dut, al tirà fûr la butilie dal vin des animis dal purgatori e po al lè a preparâ il catafalc. Jacum, vedint la butilie dal vin, che e veve un colôr come l'aur, e mentri che il plevan al lave indenant indaûr pe sacrestie, leint il breviari, al slungjà il braç e al cjapà in man e al dè une tirade, fasint fûr plui di mieze butilie. Il plevan al si fermà in chel moment. Al alçà il nâs dal breviari e al cjalà la butilie. Jacum, viodintsi scuviert, al disè: «Bon, eh? Bon, une vore bon, siôr plevan, chest vin. O pensi che al puedi tornâmi l'ufierte e fâ di mancul di dî la messe, parcè che gno pari al sta ben li che al è. Il vin che al bêf tal purgatori al è un vin di siôr. Guai se al ves di lâ in paradîs, al sarès in plene di binore fin gnot.» Mandi, mandi.